بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, kestion anonim. Enn dimoun pe remarke ena boukou zarenyen depi sa moman konfinnman la ki finn gagne dan so lakour, dan so lakaz, et cetera. Alor, li pe demande ki bizin fer, e eski se enn kiksoz bizar sa, oubien li pe gagn tandans, tansion, zafer djinn, seytann. Nou pa met nou lespri dan seytann, dan djinn, bouna vini. Pa vedir kan ena zarenyen partou, lakaz zarenyen partou, ki vedir djinn. Sa dernie kiksoz ki nou met dan nou latet, enn konsey, frer an Islam, ninport ki nou gagne, ki malad, ki tapaz ki nou tande, ki kiksoz abnormal ki nou trouve, napa dir djinn. Rod li rasionel, rod enn explikasion, enn rezonnman rasionel avan ki nou pans ladan, parski se enn move sime sa. Alor donk, dan sa ka la, sa ki li bizin fer, normal, dan de moman de konfinnman, petet ena bann plas ki ou pa'nn ale dan lakaz, zarenyen finn koumans fer lakaz, pa enn problem, ou bizin netway li. Si ou kapav evit touy zarenyen la, ou tir li, ou zet li deor, li meyer pou ou. Si pena swa, be lerla ou kapav met bann spre ki ou debaras li. Me selman, tan ou kapav, si ti kapav tir li, li meyer, me ou kapav destroy sa bann lakaz la, pena okenn problem, parski li vinn enn nwizans pou ou. Tou kiksoz ki nwizans, nou gagn drwa debaras li par ninport ki mwayin. Kestion swivant, kestion anonim. Si enn dimoun bliye tir fitra, par exanp, le zour de Eid, li pa'nn tir fitra, eski li kapav tir li, inn ariv enn semenn apre? Wi, nou kapav tir nou fitra enn semenn apre, 1 an apre, 2 an apre, si par oubli, pena okenn problem. Me si nou oubliye, mem pa'nn oubliye osi, mem si par volonte mo pa'nn tir fitra, me mo kapav tire, me ena bann oulama dir ki li enn pese. Si enn dimoun volonterman li pa tir so fitra, li finn komet enn pese, parski Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam farada alaykum zakat al-fitr. Allah finn fer, Rasoulillah sallam finn fer faraz lor nou zakatul fitr. Alor donk, li enn pese si nou pa tir li volonterman, me mem sa, nou kapav, si nou pa'nn tir li, apre sa, si nou gagn hidayat, nou kapav tir nou fitra, mem pou lane dernie, nou kapav tir li, pena okenn problem. Kestion swivant, kestion de nou frer Zouber H. Salam aleykoum, fet laniverser defann, fet de mer defann. Eski nou kapav profit sa zour la pou nou rasanble ansam, nou fer enn manze? Si nou pe rasanble akoz sa fet, be bien nou pe fer enn haram, nou pe partisip dan kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegne. Wa man tashabbaha bi qawmin fahuwa minhum, seki imit enn pep, li parmi li le zour di Qiyama. Savedir sa se enn fet pa mizilman, sa se enn fet non mizilman. Parski nou mizilman, nou respe nou mama 365 zour, 24/7. Alor nou respe li, nou onor li pandan tou olon de lane, 24/7. Nou pa onor li selman enn zour, apre nou bat li, apre nou touy li. Donk, sa fet la, li pa enn fet islamik. Dezieman, si ou pe spesifie sa zour la, ou pa pe fete, ou pe vinn manze, be sa mem ki apel fet la sa. Ou pe pran sa kom enn zour de zwa, enn zour de kontantman. Me si enn dimoun, li abitie zwenn kot so fami, kot so mama le dimans. Li abitie zwenn le dimans. Tou le dimans zot zwenn. Me fet de mer finn tom le dimans. Be, pena okenn problem, parski ou lintansion se pa reyni pou fet de mer. Ou pe reyni parski ou abitie reyni le dimans. Alor, li depann ou lintansion pou lakel ki fer ou pe rasanble sa zour. Pou fet de mer, li konpletman haram. Alor, kestion swivant, kestion de nou frer Sahir B, apropo enn repons lor ranplas roza oubien roza Shawwal avan. Eski ou dir ki Shawwal pa pou fini? Me si kikenn deside pou ranplas roza Faraz apre seki Shawwal. Me dimoun la pa kone lamor kan. Li pa pli inportan ranplas Faraz avan apre fer roza Shawwal. Rezonnman la, li paret bon. Vedir ki, ou ena roza Faraz pou ranplase, apre roza Nafil. Si ou mor, savedir ki ou pa'nn ranplas Faraz, me selman, nou din finn donn nou sa fasilite. Seki Aisha radiyallahu anha, li pa ti rezonn dan sa fason la, malgre ki dan fason lozik, li paret bon. Aisha radiyallahu anha ti ena roza pou ranplase Ramadan, ki li pa ti garde parski so period, me li ti kontign repous sa roza la ziska Shaban lane prosenn. Savedir dan sa lozik ki nou frer finn avanse la, sa krint tansion li mor, ti aplik lor li isi, me selman li pa ti pran sa kont, li ti kontign repous so roza ziska Shaban lane prosenn. Sa ki inportan, seki nou bizin fer lintansion. Si enn madam finn rat 7 zour roza, parski li gagn so period pandan Ramadan, e li, so lintansion, inshallah, kouma li fini Shawwal, li pou gard so roza dousman, dousman, enn par mwa, ziska li fini, be, alhamdulillah, so lintansion ki konte opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Si enn madam pa'nn fer lintansion pou gard faraz, li dir, "Non, mo pa pou garde mwa," dan so lintansion. Me si li mor, li pou al rann kont, bazan lor so lintansion. Kestion swivant, kestion de nou frer Mohammad Y. Salam alaikum. Eski ena enn snack mizilman ki pe vann sigaret e lotri e zwe loto? Donk, ki nou panse lor la? Haram pou enn mizilman, li vann bann zwe de azar, li vann, vedir li vann zafer gambling, so larzan, so sours larzan, li vinn haram. Alor, si konpletman, vedir si so biznes baze lor vann lotri, so larzan konpletman haram. Me si ena enn laboutik, li pe vann gato, li pe vann lezot kitsoz, enn parti, 10% so reveni, li vinn depi sa haram. 10% so larzan, li haram. Alor donk, nou bizin vizilan, enn mizilman, li pa pratik sa bann kitsoz la. Kestion swivant de nou frer, ena plizier dimoun ki poz sa kestion la, nou frer Youssouf C, Youssouf K, nou ser Shahista A, e osi nou frer Tchotou Z. Alor, eski gagn drwa dan bann masjid gard social distancing, vedir gard bann lespas ant mosalli, ou plito fer salat lakaz? E, kouma nou dir, se enn masla ijtihadi, enn nouvo masla, pena text lor la. Dan hadis plito, lekontrer ki vre. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes nou gard distans dan saf. Nou bizin kol zepol kont zepol. Se sa ki lorizinn. Me selman ena enn sitiasion isi par rapor a kontaminasion, risk de kontaminasion. Alor, nou ena opsion pou fer lakaz, nou ena opsion pou vinn dan masjid pou fer, pou gard lespas. Alor, nou gard li fleksib parski bann oulama, zot finn donn sa permisibilite la. Si enn dimoun li trouve dan so masjid pe ankor gard distans, li pa dakor avek sa, be li fer li lakaz, oubien li al rod enn masjid ki pa gard distans. Me si ena masjid pe kol zepol kont zepol, aparaman dan Moris, laplipar bann masjid pe kol zepol kont zepol, li pena okenn problem. Savedir nou kol nou zepol kont nou zepol, pa anpes nou, inshallah, pou nou pran nou prekosion, vedir, nou met nou mas, e pandan ki nou pe fer salat, e nou met enn morso anba pou nou fer nou sizda lor la, pena okenn problem. Me selwi ki dan so plas ena zis pe gard distans, 4 met distans, 3 met distans, alor si li pa anvi vinn masjid pou set rezon ki li pa dakor avek sa, li pena okenn mal ki li finn fer, li fer so salat lakaz, si pena lezot opsion. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.